Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde an 27, 8 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formula-niko na·simangna tariatgen aro on·atgen, na·simang jemangan angni formula-ko salanti kal·a, kal·na gita man·aigen. De da·alni isapo na·simangna anga isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·ana, mijalode first-o 68 kal·a. 68 kal·a. Second-ode 07 kal·amo. 07 kal·a. Ian na·simangna second-ode success ong·e man·jajok. First-ode na·simangna hit number-oba on·a. Aro na·simangna hit number-o 68-kon saldawilki on·atane mijaloba, na·simangna ian 100% success ong·e man·a. Jemangan na·simang mijalni bako ra·a man·taiengen. Anga 95-oba na·simangna saldawilki on·ata. Ian mijalba na·simangna 68-o saldawilki on·ata. Jemangan ra·a uamangde man·engen, jemangan ra·ja uamangde man·jawamo. Success ong·mitingode bang·bata manderangan ra·jawa, indiba success ong·jani somoiode tol·ana, cha·bokana, tol·e aganana, ong·jana, number bang·ana ineming aganamo. Number bang·a na·simangna hit number-oba mingbongasan on·a. Aro direct number-oba mingbonga dake on·aia. Aro pair number-koba na·simangna mingbonga dake on·amo. Bang·bata manderangan Facebook-o on·gipako nikenga, ming 20-rang on·amo. Jibongbo house mingde, house-ba minggittam, mingbrirang on·atenga. Face to face uniko niaibo, bang·batan formula on·giparang house-koba baobade mingbri on·enga, baobade minggittam on·enga, banobade na·simangna number-koba ming 20-rang on·atengamo. Jibongbo angaba na·simangna minggni minggittamde on·na man·ja, indiba na·simangna ming 15 ian direct number, hit number-oba na·simangna mingbonga mingbonga dake on·amo. Jibongbo, jemangan angni formula-ko na·simang kal·na sikode kal·na gita man·aigen. Da·alni isaprangko on·atgen anga na·simangna, jemangan kal·na sika, kal·e nibo. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga. Da·alni house-tode jemangan kal·na kusi ong·ode kal·na gita man·gen. Anga 5-ko man·a ne, 5-ko man·a. 5 aro 5-ni value-de 0. Ending-ode, ending-ode betako man·ana? 3-ko man·a. 9-ko man·a. Jemangan da·alni bako house ra·na sikode na·simang ian 5 ming 0-ko ra·bo, ending-de na·simangna 3 ming 9. Da·ode house ending uniko tari kal·ode guti ming 12 gapgen. Skangba na·simang 05 50 dake kal·bo, 93 39, 03 30, 59 95, 53 35, 09 90 dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending uniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·ode anga na·simangna pair number-ko mingbonga select ka·e ra·ba, jemangan pair number kal·na sikode, kal·na gita man·gen. Pair number-ode na·simangna anga 22, 22, 33, 99, 55. 00, 55. Iako na·sima ra·e nibo. Ripengrang unikode ia 55-ko ra·e ni, ia 99-ko ra·e ni. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atenina. Da·alni direct number-ode anga mingsa house-toniko ra·bara ne. 8 house-toniko ra·bara, 82. 85, 86, 81, 80, 81. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang unit-kode na·sima 86-ko ra·e nibo. Ia 85-ko ra·e nibo. Jemangan kal·na sikode iako kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana direct number-ko ra·benga, hit number-ko ra·benga. Jemangan hit number-ko kal·na sika kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 35, 36, 36, 37, 30, 39. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang unit-kode na·simana ia 37-ko on·atenga. Ia 30-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikode iako kal·e nina gita man·aigen. De, ripengrang da·ode anga na·simana jumangko aganate ninamo angni isapde iarangan. Jemangan jumangko kal·na sikode na·simang kal·e nina gita man·gen. Mijatamo angni jumang nikgipade da·ode playground namo. Iano playground-oara kamna galgipa police-rang, battalion-rang dakgipa kamna galgipako police-rangara training ra·enganamo. Training ra·engana, da·ode training ra·oara ia songni mande panti bi·sarangnara biara bisongara silaiko bolprak on·engamo. Silaiko bolprak on·enga. Silaiara pistol mo, pistolko on·enga, indake mang guaniko bisongara training ra·engamo. Guakode nikjan deba na·simana guli sikarangko mesokengana, jumangchin dake nika. Na·sima jumangko ra·nakode, pi·e ra·e nina sikode, pi·e ra·e nina gita man·aigen. Ian na·simangna angni jumang nikani gitade ia pistolde na·simana 2-ba re·ronga, 7-ba re·rongane. Na·simang 02, 20 dakeba ra·bo, aro 07, 70 dake ra·na gita man·gen. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode, aro police-de kam donganigimin na·simana, bata police-ni ja dakgipade 9 re·genne. Na·simana 96, 69 dakeba ra·bo, aro 98, 89, aro na·simang ra·nakode 67, 76, 97, 79 dakeba ra·na gita man·gen. Jemangan jumangko pi·e ra·e nina sikode, na·sima ra·e nina gita man·gen. Mijalo anga na·simana jumangoba namen saksa mandeni a·ba wa·al su·ako aganako na·simana direct kal·amo anga na·simana isapoba man·anigimin, na·simana jumangkoba nika. Angni isap gitaba man·anigimin na·simana 68-kon on·ata, 68-in guaba gubebeamo. De, da·oba na·simang jemangan angni formulako kal·na sikode kal·na gita man·aigen. Saksa mande mijal join ka·na sing·atengamo. Jibongbo anga na·simana join ka·nade tarikuja. Jemangan na·sima join ka·na kal·na sikode anga na·simana antio salgni, salgittamde na·simangna success ong·na ka·dongaiamo. Jemangan angni formulako salanti ra·ode, deba salanti ra·na nanggen. Salanti ra·gija na·sima join ka·gramaiode ong·jawamo. Jibongbo anga na·simana tariatgen aro uiatgen. Jemangan na·simang angni formulako kal·na sikode kal·na gitaba man·aigen. De, da·alni videode rangsan nisugipa sakantikon mitela.